Амгалан үдэрэй амар мэндэ, хүндэтэ айлшад, манай ламбагайнар, манай дарганар, манай нүхэдүүд, нютагаархин, түрэлхид. Иимэ ехэ юумэнэй урда байхада манай Далайн, Далай Гынинычай нэрэ түрын мүнхэлгын ябадал болжо ерээд, манай округ гэжэ байхадань бидэ дэмжэнэбди. Ехэл юумэн байна, ехэл харюусалгатай. Тиигээд лэ ехэл досоо, ехэл хүлгөөтэй байна. Тиигээд иимэ олон зон, мүнөө хаража байхадамни, иимэ олоороо бултадаа ерээд, хабаадажа ерэһэндэтнай бидэ гэр бүлэйнгөө зүгһөө аргагүй ехэ баяр хүргэнэбди. Тиигээд мүнөөдэрэй барилдаашадта жэгтэй һайхан барилдаа харуулжа, хаража байһан зонуудта ехэ жэгтэй гоёхон дүрэ барилдаа харуулаад баясуулыт даа, найданарые. Тиигээд ехэ энээхэн манай нэрэ хүдөө ажахымнай үйлэдбэриин ажалшад гээд, администрацимнай гээд, районуудаймнай ерээд, тиигээд сугтаа гээд мүрысөөн болоходоо, ехэ жэгтэй гоёор таараа гэжэ һананаб. Юуб гэхэдэ, бултадаа хуу хүдөө ажаллаха юм бибди даа. Эдэ булта хуу хонишод, малшад, манай руководители, ветеринарнууднай гээд булта. Би гоё болоно, гоё гэжэ һанааб, зүб лэ яардаһан байна. Тиигээд саашадаа энээхэн бүхы барилдаашадта, спортсменуудта, танилшадта, бултадаа тон һайнаар хабаадалсажа, тон үндэр дүнгүүдые туйлажа, энээхэн нэрэмнай, энээхэн турнирнай одоо дээгүүр хэмжээндэ үнгэрхэ болтогой гэжэ би үреэе. Всем вам желаю удачи и везения. Спасибо. Спасибо вам большое. Слово для оглашения регламента соревнований и спартакиады.